Froh, dat dat bi all disse vörwiehnachtliche Freteree ok noch en Grund to'n Supen gifft. Vondaag is nämlich de Dag vun't Lagerbeer. Hebbt sik de Amis utdacht. Keen Minsch weet, woso un worüm. Is mi ok puttegal. Man fiert, fiert warrt dat. So, un nu mal poor Fakten to't Lagerbeer. Wi ünnerscheedt hellet Lagerbeer vun düüster Lagerbeer. Dat helle hett en Stammwürze vun 11 % un en Alkoholgehalt vun 4,6. Un dat düüster Lagerbeer, dat hier, dat hett en Stammwürze vun 14 % un jüst so veel Alkohol as dat helle. Un för de Farv in dat Beer, also för de düüster Farv dor, dorför is de Molt tostännig. In de Länner, neem Engelsch snackt warrt, dor warrt bloots de Beren as Lagerbeer beteekt, de ünnergärig broot warrt. Dat is bi uns anners. Bi uns köönt heel verscheden Beersorten as Lagerbeer beteekt warrn. In't Middelöller is de Lüüd jo noch faken dat Beer mal ingahn. Man denn to'n Enn vun't 14. Johrhunnert, dor hebbt se anfungen, ünnergärig to broen. Man bloots, för ünnergärig Geest bruukst du ok siedere Temperaturen. Also kunnen se dat bloots in de Wintermaanden broen un mussen dat denn in de Ieskeller bringen, to'n Lagern un länger Riepen. Oder, üm dat kort to maken: En Lager bruukt jümmer en godet Lager. Oh.